Komrat kasabasının muzıka okulun başaranı İvan Gerçu Moldova Devleti Prezidenti orkestrusunda çalışêr. Onun yaradıcılık yolu saksofondan başladı. Sevgi bu muzıka instrumentinä daykasından, Gagauziyanın anılmış muzıkacısından Konstantin Ruşikadan geçti. Когда вот даже сидели в кругу семьи, то есть мы с ним разговаривали. Biz sıkça ailemizlän toplanardık. Bän çok sıra Düz Ava ansamblisinin konţertinä gidärdim, neredä Kosti Budinin avalarını seslärdim. Шёл, посмотрел просто, как здесь Дюз Ава или Кадынджа выступает, где играет дядя Костя. İlk adımları muzıkacılık uurunda İvan Gerçu okulun orkestrusunda yaptı, angısının başında İvan Mitioglu bulunardı. Haliz burada, muzıka okulunda, üüredicilär onun talantını belli ettilär hem destek oldular. Были моменты, когда говорили, что я в музыке безнадёжен. Sıra vardır, bana sölärdilär, ani bän bu zanaatı enseyämeyecäm. Taa az umut, ani bendän muzıkant olacek. Ama ana-bobam, üüredicilär Nikolay Stanev, İvan Lülenov inanardılar bana da deyärdilär, ani şindi zor, ama diil lääzım durgunmaa, lääzım çalışmaa, da ozaman başarılar belli olaceklar. Продолжать не стоит. Он говорил: пусть сейчас даётся тяжело, но в нём есть задатки. То есть он всё время заставлял, чтобы, настаивал на том, чтобы я продолжал обучение. Muzıka okulundan sora İvan Gerçu Ştefan Neagu adına kolledjindä üürendi hem muzıka akademiyasını başardı. Büün İvan Gerçu Moldova Respublikasının hen ii, hen anılmış kollektivlerindä çalışêr. O bir sţenada durdu hem oynadı bölä anılmış muzıkacılarlan, nicä Evgeniy Doga hem başkaları. Первое впечатление было очень такое напряжённое, то есть ты стоишь, смотришь, видишь симфонический оркестр. İlktän dalgalanardım. Orkestrda herkezi biri-birini bilärdi. Ama bän bir eni kişiydim. Orkestrunun başı Dumitru Kırçmaru, anılmış dirijör diil sade Moldovada, ama başka aşırı devletlerdä dä. Onunnan işlemää kolaydı. İnanılmaz duygular, açan sän bir sţenada büük muzıkantlarlan bulunêrsın. Hiç unutmayacam o duyguları, nicä bir sţenada Evgeniy Dogaylan durardım, angısı için sade okulda vardır işittim. Ama şindi onunnan yan-yan durêrım. Bu bambaşka bir duygu. Это было очень, очень ярко, то есть запоминающееся, стоять просто вот рядышком, в пару метров от тебя Евгений Дога, о котором ты раньше только слушал и рассказывали в школе. Да. Сейчас ты рядом с ним стоишь на сцене, это немножко уже такие другие ощущения. İvan Gerçunun biografiyasında yaradıcılık özel bir sayfa kaplêêr. Tamara Gvarţiteli, Konstantin Moskoviç gibi yıldızlarlan bilä Kişinöv Arena konţertindä pay almaa. İvan Gerçu kendi becermeklerinnän genç evlatlarlan paylaşêr, saksofon muzıkasını uşaklara sevdirer, nicä nezamansa ona üüredicilär ilham verdilär. Natalya Jelezova, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, Haberlär.